Pakai apa itu? Satpol PP ini udah. Ya, Satpol PP ngapain? Mau perang dia, mau perang. Apa? Peringatan dan. Sambung.